Oka he okwɛ mi lolo, Akɔkɔe Atsɛrɛku, yɛ Anɔkwale yɛ Ga Nifeemɔ nɔ yɛ Ribi Television. Makai bo akɛ kɛji oyɛ nɔ ko ni obaanyɛ ni okɛwa mi bɔ ni afee ni program nɛɛ adamɔ shi. Number ji 0500161769 aloo 0557041348. Tswa Ribi Multimedia bii ni amɛbawa bo kɛ onifeemɔ, wedding, engagement, party, documentary, film, nɔ fɛɛ nɔ, aloo obaa rent logistics, no blɛncho kaa cover. Tswa amɛ, nɔ ko fioo pɛ ni obaaha amɛ, amɛbaaha ni onine ashɛ nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ nɔ fɛfɛo, fɛfɛo, fɛfɛo. Ribi TV bii, amɛji mɛi ni damɔ misɛɛ afi nɛɛ ni mikɛ nitsumɔ nɛɛ baaha nyɛ nɛɛ. Ribi Multimedia bii kɛɛ, the best is yet to come. Nyɛmi, wɔtee wɔyabo Nii Jaase, be mli ni egba wɔ saji babaoo, shi ole, he ko ni ŋɔɔ, kome ko ni ŋɔɔ minaa, shi esaa etee nɔ ni ewo mitsui ahela waa, ji sane ko ni ewie yɛ maŋtsɛmɛi ni polisifoi bamɔmɔ amɛ kɛ amɛ afli. Esanegbaa mli lɛ, eha wɔna wɔle akɛ, be mli ni saji nɛɛ tee shi yɛ jɛmɛ, polisifoi ba mli, abamɔmɔ wɔtsɛmɛi ni akɛ amɛ yawo police custody. Shi moŋ, akɛni aŋmɔ amɛnine shishi afli lɛ, nɔ ko ba. Misumɔɔɔ ni mi, Akɔkɔe, kɛ minaa kpɔŋ tii nɛɛ, ni mawie, no hewɔ, wɔya, ni wɔyabo Nii Jaase toi. Be mli ni egbala, mɛni mɛni ji atsɛmɛi nɛɛ, nɔ ni ba, ni Akuapembii ba Gamɛi ashikpɔŋ nɔ, kɛ agbɛnɛ, nɔ ni ba, ni amɔmɔ amɛ, be ni etee lɛ, kɛ be ni eba lɛ fɛɛ, Nii Jaase kɛ wɔ baagba he sane. Wɔyabo toi. Ole akɛ afli lɛ, jeee nɔ ko ni aheɔ yɛ jara nɔ ni akɛsaa he kɛkɛ. Shi otsɔɔ kusum mli dani aŋmɔɔ bo afli, ni kɛ aŋmɔ bo lɛ, eji okadi nɔ ko ni tsɔɔ nɔ ni bo gbɔmɔ nɔ ŋmɔ oji. Ni kɛ eje onine shi pɛ, be ni tsɔɔ akɛ oje nakai ŋlɛ ni akɛ bo wo mli lɛ mli, abule bo, ashwie ohiɛ shi. Hewɔ kɛ maŋ asraafoi aloo polisifoi ni taflatsɛ amɛ, gbɔmɛi adesai tamɔ wɔ, amɛ amɛjɛ traditions amli, ni amɛkɛ amɛle mla ni hiɛ wɔ tradition lɛ, ni amɛnyɛ amɛfee nakai nɔ ko, ejaakɛ hewalɛ baje amɛdɛŋ lɛ. Bɛ wɔkɛ amɛ bɛ he plemɔ, shi moŋ muji lɛ ni amɛwo wɔ, bɛ esa ni asaa ni adra wɔ, ni afee kusum dani asaa akɛŋmɔ wɔ. Hewɔ kɛ wɔna wɔniji ashi ekoŋŋ lɛ, bɛ wɔtsɔ nakai kusumji amli ekoŋŋ dani asaa akɛŋmɔ wɔ. Dabi, mɛni yɔɔ dɔlɛ nɛkɛ? Mɛni awerɛho sane Nii Jaase gbaa? Ani polisifoi woɔ maŋtsɛmɛi lo? Ni kɛji polisi wooo maŋtsɛ, mɛni hewalɛ polisifoi yɔɔ akɛ amɛbaafolɔ maŋtsɛmɛi anine shishi afli? Mi Akɔkɔe po ni mita biɛ nɛɛ, omɔ mi kɛdamɔ shi, ni obaakɛɛ otsɛ minine shishi ashi nɔ, ebaaa nɔ kɔkɔɔkɔ. Aahu, ni abaaya nɔ ni amɔmɔ wɔtsɛmɛi nɛɛ, maŋtsɛmɛi, ni akɛ amɛ etsɔmɔ kusum mli, awo wei amɛtsu, ni akɛ amɛ edamɔ Gamɛi ashikpɔŋ naa, ni amɛkwɛ Gamɛi ashikpɔŋ nɔ kɛ Gamɛi anɔ. Ei, awerɛho sane nɛ, amɛbi atsɛmɛi nɛɛ hu akɛ, Akuapembii, nyɛle kusum. Polisifoi, nyɛjɛɛɛ shia. Shiaji mli nyɛtsɔmɔ, nyɛteŋ mɛi komɛi po nyɛshia ayeɔ lumɔ yɛ jɛmɛ, nyɛle kusum. Kɛ nyɛjɛɛɛ shia po nyɛjɛ he ko ni kusum yeli aloo kusum feemɔ yɛ jɛi. Atsɔɔ nyɛ yɛ nyɛshiaji amli akɛ amɔɔ lumɔ ni afolɔɔ enine shishi afli kɛkɛ lo? Dabi ee. Enɛ ewo mi atroma akɛ Ganyo po diɛŋtsɛ mihiɛ egbo. Enɛ baaha ni abaahoahoa ahe akɛ Ga maŋtsɛmɛi amɛji mɛi komɛi kwraa. To nyɛna akɛ maŋtsɛmɛi nɛɛ, aahu, nyɛjiea nyɛhe kɛjɛa politics feemɔ mli. Nyɛjiea nyɛhe kɛjɛa nibii komɛi amli. Bɔ ni afee ni nakai nɔ ni Blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ the chieftaincy institution nɛɛ diɛŋtsɛ ena nyam ko, ŋma ko aba he. Bulɛ pɔtɛɛ ko aba nakai institution nɛɛ he. Ejaakɛ, dabi ee, enɛ makpa fai waa, Gamɛi. Nyɛhaa wɔtea shi yɛ nɛkɛ sane nɛɛ kometoo hewɔ. Ni wɔhiɛ wɔnukpai anɔ akɛ enɛ kometoo lɛ amɛkwɛ ni jalɛ aba. Jalɛ aba ee. Ejaakɛ mibi Nii Jaase akɛ, kɛji amɔmɔ nyɛ afolɔ nyɛnine shishi afli ni akɛ nyɛ yato lɛ, shi ni mikɛ nyɛ ta nɛɛ, mina akɛ afli lɛ ehɔlɔ nyɛnine shishi lolo. Nɛgbɛ nɛkɛ afli nɛɛ hu jɛ? Te eba lɛ tɛŋŋ? Afli ni atsɛ lɛ lɛ, ebajɛ nyɛnine shishi ekoŋŋ. Naajiemɔ ni ekɛha mi pɛ ji akɛ, akɛni kusum mli akɛ amɛ tsɔmɔ ni akɛwo amɛnine shishi hewɔ, akɛ amɛ tsɔmɔ nakai kusumji amli ekoŋŋ ni asaa afimɔ amɛnine shishi afli ekoŋŋ. No pɛ. No hewɔ, no pɛ. Awo maŋtsɛ he muji nɛkɛ, akɛ lɛ etsɔ kusum mli awo enine shishi afli ekoŋŋ, eta. Atsĩ mɛi nɛɛ he ni amɛjɛ, polisifoi amɛshiaji amli ni amɛjɛ, aloo amɛ akrowai, amɛmaŋjiaŋ nɔ ni amɛjɛ, awo maŋtsɛ he muji kɛkɛ ni eya. Bɛ amɛbaanyɛ amɛte shi anytime ni amɛsumɔɔ, ni amɛsaa amɛfee ekoŋŋ. Ejaakɛ wɔmaŋtsɛmɛi jeee mɛi komɛi pɔtɛɛ ji amɛ. Makpa fai waa diɛŋtsɛ. Nsumia kɛ ehe krokomɛi he wɔtsɛi ni amɔmɔ nakai maŋ, akrowaji anɔ maŋtsɛmɛi ni afolɔ amɛnine shishi afili, ni amɔmɔ amɛ kɛtoo lɛ fɛɛ, mile akɛ amɛye Gbese lɛ shishi. Ni no hewɔ matsɛ wɔtsɛ Nii Gbese akɛ Nii Gbese, tee shi. Tee shi, tamɔ bɔ ni Asantehene baate shi aloo Akyemhene baate shi aloo mɔ ko kroko baate shi kɛji awo emaŋtsɛ ko he muji. Nii Ga, mile akɛ anɔkwale yɛ Ga nitsumɔ nɛɛ. Okwɛɔ wɔ, obuɔ toi, ni wɔ amrɔ nɛɛ ni miwieɔ nɛɛ, okwɛ mi. Mitsɛ, tee shi yɛ nɛkɛ sane nɛɛ he. Kaahã ni awo omaŋtsɛmɛi ahe muji kwraa kɛkɛ. Tee shi tamɔ bɔ ni Asantehene baate shi kɛji awo ebii ahe muji. Bɔ ni afee ni toigbalamɔ ni sa kɛ jwɛŋmɔ ni sa akɛhã wɔmaŋtsɛmɛi. Ejaakɛ wɔmaŋtsɛmɛi, amɛhe hiaa wɔ, amɛjara wa. Te feɔ tɛŋŋ ni polisifoi yafoɔ afili, kusumfeemɔ afili, dani akɛ mɛi awo mli? Amɛ amɛwo maŋtsɛmɛi. Mitsɛ, hiɛdɔɔ sane nɛɛ, ni obi kɔkɔi, mihiɛ edɔ waa diɛŋtsɛ, edɔ mi, efee mi hiɛgbele. Ejaakɛ enɛ eyaaa nɔ yɛ he ko, he ko, he ko kɔkɔɔkɔ. Namɔ ji bo, oyɛ nakai hewalɛ, shi Gamɛi pɛ akɛbaaye nɛkɛ. Ejaakɛ eba lɛ akɛ, be ko ni eho lɛ, wɔbɛ kplalɔ. Shi agbɛnɛ wɔna kplalɔ, wɔyɛ tsɛ. Oba, ewɔ ni ofainɛ, yɛ heshibaa mli, tee shi. Mile akɛ akɛbafɔ ohiɛ, oje shishi. Shi ni, kanyamɔ ohe fe bɔ ni okanya ohe lɛ. Hã ni amɛnu onane shishi gbɛɛmɔ, ni amɛna akɛ ohiɛ edɔ yɛ nɔ ni amɛfee lɛ he jogbaŋŋ. Ona, afee ni sɛiji ni maŋtsɛmɛi tara nɔ, emli mumɔi, kɛ agbɛnɛ maŋtsɛmɛi diɛŋtsɛ asusumaji, nyɔ amɛmli, amɛtsui atɔ amɛnaa. Wɔmiikpa fai waa diɛŋtsɛ. Kɛ miwie lɛ, to nyɛle, hiɛdɔɔ sane, akɛ hiɛdɔɔ gbee ni ewieɔ. No hewɔ, akɔkɔi, mi anɔkwale pɛ ni miwieɔ. Anɔkwale ahe ni eka, jɛi ni mikɛfɔ. Inti ekɔ mi eti mi, eyɛ Ga mli nɛ, shi anɔkwale hu, Ga nɔ mli eka. Hewɔ kɛji mina anɔkwale, mikɛbaafɔ ekamɔ he. Malo ni mikɛba, bo hu obaakɔ onɔ kɛjɛ mli. Anɔ na kɔkɔi. Mawie regional boundaries, region kome kɛ region kome. Ni kɛ okwɛ Greater Accra, tamɔ nɔ ni Nii Jaase kɛtsɔɔ yɛ. Greater Accra kɛjɛ Eastern. Ona akɛ tamɔ fɛɛ, wɔshikpɔji fɛɛ, Eastern Region. Ona by Land Act 648. Tsɔɔ akɛ, kɛ majiatsɛmɛi shikpɔji aje, even one, tamɔ even Eastern Region nɛɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, different tribes yɛ jɛmɛ, wɔyɛ Krobobii yɛ jɛmɛ, wɔyɛ nii nɛɛ, Akyembii yɛ jɛmɛ, Akuapembii yɛ jɛmɛ. No etsɔɔɔ akɛ Akyembii pɛ ji majiatsɛmɛi ni yɔɔ jɛmɛ. Ona ajami lɛ, wɔ hu wɔshikpɔji komɛi aje jɛmɛ gbɛ. Wɔ bianɛ nii ni sa ni wɔ majiatsɛmɛi wɔ fight ji wɔna district. Kɛ wɔ fight ni wɔna district, Kotoku District lɛ, wɔshikpɔjimɛi ni aje Eastern Region fɛɛ, ni a carve back to Greater Accra, ni ewa wɔ. Nuumo lɛ egba lɛ sane lɛ mli eha wɔ. But problem lɛ hu ekome hu ji akɛ, yɛ Kotoku nɛɛ district bɛ biɛ. Bɛ, wɔyɛ Amasaman shishi. Nyɛhɔ Amasaman shishi. Ni kɛ okwɛ even oshiki nɛɛ ni wɔfo nɛɛ, per data ni tsɔɔ akɛ the whole country lɛ, bɛ wɔ Kpukpa nɛɛ, which is wɔ constituency nɛɛ, wɔji the third highest the whole Ghana. Ni wɔ population lɛ eba da. Wɔbaasumɔ ni government lɛ ebɔ mɔdɛŋ ni eha wɔ district. Tamɔ nɔ ni miwie kɛtsɔ nɛɛ. Ni wɔshikpɔji lɛ ni aje East lɛ fɛɛ, wɔ carve back to wɔ district lɛ, no hewɔ ajɔ. Wɔtee wɔbo wɔlumɛi lɛ anaa wiemɔ. Wɔnyɛ Naa Kwansua kɛ wɔ ena sanegbaa. Nakai nɔŋŋ Nsumia Jaasetsɛ, Nii Aklekoi diɛŋtsɛ hu baafã egbee amli. Eha wɔbua lɛ toi wɔba. Akɛ kɛ yɛ biɛ ni akɛba ni na. Nakai. Mi hu kɛ mitere lɛ, ekɛ mikɛtee. Ekɛ nɔ ni yɔɔ naa wɔkɛ mi, ekɛ mibaka, mibabɔ wɔ, wɔmanye. Shi makɛɛ akɛ bianɛ, eyaaa lɛ bɔ ni wɔtaoɔ. Oha wɔna akɛ esa ni wɔwu nɔ. Mɔ fɛɛ mɔ baakɛɛ esa ni wɔtsi kɛya next level. Kɛ okɛɛ eyaaa lɛ bɔ ni nyɛtaoɔ, ntsɛ ofainɛ. Oo, bɛ kɛ wɔna ŋwɛi, wɔsaji fɛɛ wɔnaa. Nakai. Ni wɔshikpɔŋ bafee wɔshikpɔŋ. Shi lolo lɛ, akɛ wɔmble, tamɔ bɔ ni manyɛ wie lɛ. Ŋmɛnɛ wɔna ni, ŋmɛnɛ nyɛŋa nɔ, anyɛ tu jɛ klan. Wɔsɔle ko nakai ni biɛ fɛɛ sɛɛ. Ije akɛ wɔnyɛ ni wɔkama kpe, shi tamɔ nɔ ni ewie lɛ, kama wɔsɔ tu jɔ lɛ. Ni be pii lɛ kɛ eba nakai kɛ bo mɔ lɛ, abuɔ bo. Kapa kɛ bu. Shi jeee bu lɛ tu wɔ. Beni Nii Jaase tsɔɔ nyɛ ewie lɛ, tsutsu blema shikpɔŋ gbɔmɔ atsɔ naa kɛ kpɔŋ shikpɔŋ. Ni kɛ akɛ beni Dɔŋ Faa sɛɛ sane lɛ po ba, ni Ga, beni ewieɔ, eha date fɛɛ 30, 1733, eni wɔhusu kã kɛtsɔ gɔji anɔ, kɛbatsɔ Densu lɛ nɔ kɛbaje nii nɛɛ, Nsawam Adoaje gbɛ fɛɛ. Ewie fɛɛ, jɛmɛ ji ni wɔ Ga husu. Shi wɔle nɔ ni ba. Nɔ ni ba lɛ wɔle saŋŋ, wɔbaabote, tso akɛ nakai husu fɛɛ. Eko tamɔ atsi abɛŋkɛ. Akɔ, ahe wɔ. No ji nɔ ni wɔta nɛɛ. Akɛ kɛ wɔbaabote mli. Ga wekumɛi pii yɛ naa mli shi, weku shia ko yɛ Nsawam jɛ. Wɔbi akɛ te fɛɛ te ba lɛ. Eji Ga maŋ shikpɔŋ te fɛɛ te wɔ weku ma shia nga jɔ jɛ. Kɛ ni akakɛɛ, eko ni yɛ naa tsɔ lɛ adɛ so. No ha yoo akɛ, kɛ wɔbaabote mli lɛ, kɛ yɛ be ni, be nakai ni husu lɛ kã, kɛ mɛni jɛ nɔ lɛ kã. Wɔfee naa kpa akɛ, Nsawam fã po jɛ Ga maŋ shikpɔŋ. Shi nɛkɛ, wɔle atsi aba fɛɛ so, no wɔwie wɔ. Wɔwie wɔ. Gamɛi kpoo kɛ diɛŋtsɛ wɔkɛ ahe wɔ nii wɔ. Ŋbɛ ko ji nɔ ni wɔsɔŋ wɔ lɛ. Oo. Akɛ wɔba ko diɛŋtsɛ maŋtsɛ, etsui mli jɔ. Etsui mli jɔ, shi kɛ etsui ba, ko nyɛ ta shi eme. Makɛɛ yoo. Esa ni kɔ kɛ mami ko bi yɛ. Esa ni amɛna ni daa nɔ mli ko akɛ. Shi agbɛ ko tee kɛ akɛ dada eba fɛɛ be gbekɛbii fɛɛ ju fɛɛ tee tsu. Ni akɛtsɔse wɔ nakai efee tamɔ nɔ mɛi hu discipline yɛ mli fioo. Kɛ dada ba mɔ fɛɛ mɔ. Kɛ dada bo eba ni anyɛ ya lɛ akɛ ewo ale lɛ obaanyɛ okɛ lɛ bashɛ. Ole akɛ kɛ oteke nɔ pɛ discipline baaba. Yoo, baafi nɛɛ. Yoo, nakai ya lɛ. Enɛ tsɔɔ akɛ be afi nɛɛ nɔ ni afeɔ nɛɛ lɛ baateke nɔ eha opapa. Fioo, ateke nɔ bɔ. Yoo, be to be to yɛ yoo nakai ni kɛkɛ tare ni ko ni wa Gbese kɛ Asɛrɛ biɛ gbɛ. Sisan, obaana akɛ weku, weku, jɛmɛ ni tsɛ kɛtee hiɛ ni amɛyadamɔ Ga shikpɔŋ. Wɔ pii yɛ kɔti ni obaana akɛ weku, weku shikpɔŋ. Nyɛhiɛ oya akɛ, kɔmɔ fioo pɛ ni ba yɛ jɛmɛ ji, weku lɛ kɛ maŋtsɛyeli lɛ wɔna shramɔ kpakpa. Duwɔ mɔ bɛ weku lɛ, kɛ weku lɛ sɔŋŋ, eleee nɔ ni yaa nɔ yɛ maŋtsɛ we. Maŋtsɛ lɛ, oleee nɔ ni yaa nɔ yɛ jɛmɛ. Efee tamɔ be saŋŋ nɛɛ ni weku lɛ kɛ maŋtsɛmɛi, wɔbɔi shi ta ya kɛ sane ni ba. Dani oda Ga shramɔ eye nɔ. Shi tsutsu ko lɛ kɛ weku lɛ mɔ ni, dani ebaafee yɛ shikpɔŋ nɔ jio, efee yɛ shikpɔŋ nɔ jio lɛ, be pii lɛ maŋtsɛmɛi amɛleee eko. Akɛ, kɛkɛ shikpɔŋ ekolɛ kɛha gbɔ ko lɛ hu nɔ. Kɛha Adɔdeɛ, wɔha lɛ weku lɛ. Kɛkɛ maŋtsɛmɛi yɛ jogbaŋŋ, aloo kɛ maŋtsɛ yɛ jogbaŋŋ, ekolɛ Adɔdeɛ weku lɛ baaba. Shi, ibe kɛ nɛɛ ni mɛi bɔi nɛɛ, sane lɛ, pii lɛ, bɔfo kɛ a bit complex. Lolo ya ko bi, obi sane ko akɛ, mɔ hiɛ Ga gbɛi ni sɛɛ nɛkɛ. Nakai ni lɛ, no fita lɛ paa, no fita lɛ ni yɔɔ wɔ awie. Eya kɛ kumɛ, eya bala kɛ, ekolɛ kɛ Ganyo. Fɔ shi. Mami lɛ, eyafee akwafee nɔ. Ni kpla kwapɛ, eni yoo lɛ aje efee tamɔ amɛye lumɔ yɛ jɛi. Ni wɔ mɛni, kɛkɛ etso baatsɔ jɛi. Kɛkɛ etso tsɔ jɛi gbɛ, be ni agbɛ naa eje akɛ mami, kɛ ena yoo. Ni lumɔ yɛ. Ni wɔ agbɛnɛ kɛ, nɔ ko ba, be ko ba, kɛ kwɛ biɛ, kwɛ biɛ, nakai kɛ, ebɛ tsɛ, nɔ ko bɛ jɛi. Kɛtee nyɛsɛɛ, shikpɔŋ lɛ, wɔ mɛi kɛ jɔ wa. Wɔ wɔna Ganyo, ni wɔha wɔ Ga gbɛi, ni kɛ Ga mli nɔ mli. Mɛni wɔ shikpɔŋ, wɔ tɔna. Loo ji, gbɛ tsɛ kɛ, wɔ gbɛ kumɛ, wa tsɛ wɔna kɛkɛ, wɔ abɔ tsɛ jɔ wɔna. Akɛ nɛkɛ problem. Yoo, no hu ji nɔ ko shi. Pii yɛ lɛ we ni yɔɔ akɛ gbɔmɔ adesa ji. Ekɔ lɛ ni anɔkwale lɛ ka, epii yɛ. Kɔ kɛ mɛi jɛ ŋwɔ, ebaawa bo fɛɛ. Loo baatsɔ, amale gbɛfaŋ. Amɛtsa amɛle amɛtsu ni akɛ, shikpɔŋ nɔ mli ko yɔɔ. Kɛ ya. Shi, ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, biɛ bɔ ŋgbele mɔ. Ni ŋka wɔ be ni ŋda ko lɛ, Domi lɛ ole gbɛ nɛɛ bɛ biɛ nɛɛ. Kɔ tsɔ biɛ gba kutu tsi sɔŋŋ. Kɔ lɔle lɛ wa train station. No ni okɛ tsɔ kɛba. Biɛ nɛɛ jɔ sane ko bɛ. Shi na gbele mi, na tsu bɔ ma, bɔ tsu ma mɔ biɛ nɛɛ pɛ. Bɔ lɛ, shikpɔŋ jɔ eba. Yɔ mɔ fɛɛ mɔ kɛ etsu ba biɛ, wɔ kɛ kwɛ ni. Ebaanyɛ kɛ patapaa ko atsɔ mi. Ekɛkɛ wo. Be agbɛnɛ, kɛkɛ nɔ tsɛ mɛi kɛ, ni ebala kɛ, ona akɛ wɔ be ni je nyɛ, je shi kɛ, wɔ shikpɔŋ lɛ titri lɛ bɛ tamɔ, maŋtsɛ ma kɛ kɔ tee Ashanti gbɛ loo eko ni, kɛ maŋtsɛ fue fɛɛ, fɛɛ hɔ, maŋtsɛ shishi. Wɔ kɛ hɔ po kɛ fee nɔ fɛɛ nɔ po jɛ, anyɛ akpa lɛ po yɛ, kɛ ekpɛ nɔ jogbaŋŋ. Shi obi enɛ, ebɛlɛ. Wɔ ha ni, kɛ problem lɛ bɔ mba lɛ wɛ. Be pii lɛ kɛ okpɛtɔ yi lɛ, be kɛ problem ba, be okpɛtɔ wɔ bo dɔn na, bo dɔn. Shi bianɛ wɔna akɛ okpɛtɔ nyɔ dɔn. Asoro na nakai. Wa wɛ akɛ kɛ. Be de ba, ebi sɛ mi ni kɛ ama akɛ kɛ okwɛ na yi. Abaaba, o ka, bɛ, mi, ya kɛ, mi na ba all the way to, bɛ, Amasaman, bɛ, ja, aba here, o. Ya kɛ, ji, kama, small. Hey, bɛ. Ya kɛ. Eshɔ mi atsɛ wɔ kɛ wɔ, nyɛ wɔ jɛ wɔ ba. Ewa kɛ wɔ, wɔ mi, eko. Mi kɛ, matsa nɔ ni mi ko, yeah, about the kɛ boundaries. The kɛ, wɔna, wɔ kɛ assembly ya, kɛ. Iwɛ ko efi omɔ. Ya kɛ, nuu ni yɔɔ ya kɛ, mɛi ni tee school. Ni amɛnilee eshɛ shɔŋŋ. Mɔ esa ni amɛle nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ administrative boundaries kɛ traditional boundaries, esa ni amɛle, I mean, differences. Kwraa esa ni amɛle sort ni yɔɔ, ni ji traditional boundaries kɛ administrative boundaries. So obaana mɔ ko ni ta assembly, ni lɛ nɔŋŋ, eta ni ya kɛ o, biɛ nɛɛ Eastern Region, wɔbaasa ni, o ti nɛkɛ nɔ. Eyɛ naagba fioo. Ni, no ha wɔmiiplay akɛ, kɛ nakai shishinumɔ amɛyɔɔ, bɛ, Ga Mashi po fɛɛ, ebaaje Greater Accra. Onu wɔnyɛ ajɔ. O, no jɛ nakai ji mɛ bi o. Ekɛɛ, eyɛ naagba akɛ, gbɔmɛi ni akɛ ato amɛ yɛ assembly naa ni, wɔle akɛ amɛnilee eshɛ shɔŋŋ. Kwraa esa ni amɛle srɔto ni yɔɔ administrative boundary kɛ traditional boundaries. Shi saŋŋ, amɛle nakai nii, ni kɛ ota shi okɛ amɛ wie, amɛbaakɛɛ bo akɛ o, amɛyɛ nɛkɛ region hewɔ, bɛ esa ni kɛ obaje nɛkɛ maŋtsɛ shishi. No ha, wɔ Gamɛi, wɔmiiplea akɛ, wɔ boundaries ni aji, ekwɛ ni be ni afee, nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ proper consultation ya ni. Ni akɛgbala wɔ boundaries aha wɔ. Esa ni ata shi jogbaŋŋ. Ni akwɛ nɔ ni tee nɔ from historical facts. Enɔ fɛɛ nɔ ni ana, he ni Ga Mashi gɔŋ fɛɛ kã. Ni ajie lɛ jogbaŋŋ. Ni fɛɛ abaje Ga shishi, ni ji Greater Accra. Ekã gbɛ nɛkɛ, nyɛ history ni ji wɔ, bɛ nyɛ esa nyɛ nɛkɛ maŋtsɛ shishi, nakai nii lɛ, obaagbe once and for all. Be eshɛ ni mate shi, shi tamɔ bɔ ni nyɛle lɛ, nyɛyɔɔ akɔkɔ yɛ lɛ, mitee shi kɛji miwo ko ŋaa, ŋmɛnɛ nɔ ŋaawoo ni hiɛ lɛ kpoi etɛ. Klɛŋklɛŋ, mikɛɛ wɔtsɛ Nii Ga, mile akɛ obuɔ mi toi waa, anɔkwale yɛ Ga nifeemɔ, okwɛɔ ni no hewɔ, makpa bo fai akɛ, ote shi ni oyahere obii yɛ Kotoku, ajie Kotoku bii, Nsumia bii, kɛ fã bii ni eshwɛ, amɛhiɛ miishwie shi. Akɛ polisifonyo baana nakai hewalɛ, ni ebaafo enine shishi afili, eya kɛkɛ lɛ eyato lɛ, ebɛ mla nɔ, ni ehiii kwraa, kwraa, eshwie wɔkusum po hiɛ shi, no hewɔ wɔtsɛ, tee shi, ni ofɔ̃ gbɛ amli tamɔ bɔ ni Ashantehene kɛ ekomɛi hu baafee, mɔ ni afee ni nyam, kɛ faikpamɔ ni sa amɛ, jɔɔmɔ ni sa akɛha amɛ. Agbɛnɛ lɛ hu lɛ, wɔ polisifoi, ni nyɛkɛɛ, kɛji nyɛbaamɔ blomɛi kɛbaato lɛ, baja nyɛ kɛ nine esa kusumfeemɔ nii he. Ei, namɔ tsɔɔ nyɛ enɛ, nyɛshiaji amli ni nyɛjɛ, afee kusum yɛ jɛi, nyɛweku mli kɛ nyɛmaŋjiaŋ nɔ ni nyɛjɛ, kusumfeemɔ bɛ jɛmɛ. Wɔbaakpa fai waa diɛŋtsɛ, nyɛ hu nyɛlea nyɛnifeemɔ jogbaŋŋ. Lɛɛlɛŋ, wɔmaŋtsɛmɛi diɛŋtsɛ ebataoɔ amɛhe saji. Amɛkɛ amɛhe miifu Fulani bii ni esaaa mli, shi no etsɔɔɔ mli akɛ, kɛji okɛ maŋtsɛ baashara loo okɛ lɛ ena sane ni obaa, okɛ lɛ baadi lɛ, obaafee tamɔ ona maŋnyo ko kɛkɛ ni okɛ lɛ miibɔ. Nyɛfainɛ, nyɛkwɛa jɛmɛ jogbaŋŋ. Agbɛnɛ, last one nɛɛ ji documentation kɛ continuity. Nyɛhaa wɔlea bɔ ni aŋmalaa nii. Gamɛi wɔsumɔɔɔ nikasemɔ, wɔsumɔɔɔ niŋmaa tsɔ. Nyɛhaa wɔkasea bɔ ni kɛ nɔ ko ba, abaaŋma afɔ shi, ni akɛto, koni mɛi ni amɛhu hiɛ sɛɛ kɛ amɛba, amɛbakwɛ nɔ ni amɛkɛya. Kɛji wɔmiifee nɛkɛ nɔ ko kɛjɛ blema, kwɛ ŋmɛnɛ he ni wɔshɛ ni ashwieɔ wɔhiɛ shi yɛ wɔ diɛŋtsɛ wɔshikpɔŋ hewɔ, wɔshɛŋ jɛmɛ. Mɔ ko kɛ latsa ekpɔ nii ekɛha bo, ekɛkwɛ mɔ nɔ. Be ni etee lɛ kɛ be ni eba lɛ, oyeee nɔ. Ejaakɛ bo diɛŋtsɛ owo lɛ azonto, owo ehe style. No nɛɛ ko no kɛ wo kotoku mli, omusu hewɔ, oye mɔ fɛɛ mɔ amli, obɔ mɔ fɛɛ mɔ ablɔ. Dabi, wɔshiaŋ ji amli wɔnitsumɔ he, he fɛɛ he ni wɔbaana wɔhe, nyɛhaa wɔkaseɔ be ni aŋmaa nii kɛfɔɔ shi. Bɔ ni afee ni kɛ sane ko ate shi, kɛ kɔkɔ, nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ evidence, ekɛ hiɛ mli hiɛ faŋŋ, ekɛna bɔ ni etamɔ ha. Documentation ni kɛ wɔnyɛmimɛi bashɛ he ni eshɛ nɛɛ. Ao, be eshɛ ni esa akɛ maya. Shi kɛ maya nɛkɛ, kɛ fɛɛ gbaŋ naa. Ejaakɛ be efa, mɛni wɔkase nii, wɔle nii babaoo, atsɔse wɔ hu jogbaŋŋ, ajie Kotoku bii, nyɛhaa wɔna nii babaoo, Nsumia bii hu nakai nɔŋŋ. Bɛ nyɛle, wɔsɛɛ ko kɛ mba, surprise kroko hu, mikɛ mɔ ko kroko baana sanegbaa, yɛ Gamɛi awusumɔ ahewɔ. Kɛji oyɛ shia ni okwɛ, ni obaanyɛ ni owo nyɛmi yoo, bɔ ni afee ni program nɛɛ adamɔ shi ni wɔtswa Ga wɔfa shi. Be bɔle, yibɔ yɛ nɔ 0500161769 aloo 0557041348. Kɛji ootao ni Ribi Multimedia bii hu aba ababo, kɛ nɔ ko feemɔ, nɔ ko shamɔ, gbala, yara, nɔ fɛɛ nɔ ko, interview, film, nɔ fɛɛ nɔ hu, tswa amɛ, nakai nɔŋŋ amɛ ringtone nibii, hewɔ kɛ otswa amɛ yɛ yibɔ ni mitsɛ nɔ ni ji 0500161769 nɛɛ nɔ, amɛbaaye kɛbua bo. Miwo ŋaa akɛ nyɛhiɛ akakpa nɔ. Agbɛnɛ hu lɛ, afi oo afi, afi eya ni eba nina wɔ. Ejɛ mi, mikɛ anɔkwale yɛ Ga kro lɛ fɛɛ, wɔkɛɛ nyɛye afi lɛ jogbaŋŋ. Nyɛnaa shika lɛ, nyɛnaa wala. Bianɛ hu lɛ makai bo, coronavirus lɛ eye lolo. Hewɔ be mli ni wɔye wala, wɔkai ni wɔgbele wɔmli, ni nɔ ni sa, mask lɛ, de fɔmɔ kpitioo kpitioo lɛ, sanitizer lɛ, use lɛ, ekaba lɛ akɛ be ni abaaye ata, anaa bo, Dede, Kɔkɔ, Tɛtɛ, Kɔkɔi, ao, ni fɛɛ, nyɛkɛ wɔ jino. Bye bye.